सुखेन दुखेन झी नेवाःया मुनेगु थाय् हे चपाःछेँ। गटु क्वातुगुया दसु जुयाः लिनाच्वंगु व मंकाःछेँ। नुगः दुनेया खँ न्यनेकने यायेत वा सकलें झी अन हे मुने। लसकुस, लसकुस, लसकुस वा चपाःछेँ दुने। हजुर, हाकनं छकः ज्वजलपा यानाच्वना। भारतको टेलिभिजनया न्ह्यब्वया नेपाल भाषाया ब्यागलं सवाः दुगु ज्याझ्वः चपाःछेँ छित हाकनं लसकुस यानाच्वना। झीगु देय्‌या कला, संस्कृति, तजिलजि व भाषा, संस्कृति झीगु म्हसीका खः। अले थुकियात म्वाकातयेगु, ल्यंकातयेगु अभिभारा नं झीगु हे खः। अले थ्व हे आजुयात पूवंकेगु निंतिं न्ह्याकूगु छगू पलाः खः ज्याझ्वः चपाःछेँ। चपाःछेँ नेपाल भाषा ख्यःया थीथी व्यक्तिपिन्त हयाः थन वय्‌कःपिनिगु नुगः दुनेया खँ न्यनेकने यायेगु हे जुइ। अले थौंया चपाःछेँया पाहां जुयादी चिबाखं च्वमि साहित्यकार भाजु नरेश अमात्य। वय्‌कःयागु जन्म विक्रम सम्वत् 2026 साल कार्तिक 4 गते यलया कय्‌गुननी जूगु खः धाःसा वय्‌कःया अबुजु रामप्रसाद अमात्य व मां लक्ष्मी अमात्य जुयादी। वय्‌कः थौंकन्हय् थीथी सञ्चार माध्यमपाखें नं आबद्ध जुयादी, गथे कि झी रेडियो सगरमाथाके नं वय्‌कलं ज्याझ्वः न्ह्याकादी धाःसा वय्‌कः छम्ह पत्रकार नं जुयादी। वय्‌कलं ताःईनिसें थ्व साहित्य ख्यलय् चाहिँ ज्वःमदुगु योगदान बियाच्वनादीगु दु। अले व हे योगदान कथं वय्‌कलं चिनाखँ धेंधेंबल्लाः कासाय् चाहिँ महाकवि गिरिजा प्रसाद जोशीयागु पाखें चाहिँ सिरपाः नं त्याकादीगु दु, न्हाप सिरपाः नं त्याकादीगु दु धाःसा वय्‌कःयागु आख्यः नांया चिबाखं मुना नं पिदने धुंकूगु दु। झासँ वय्‌कः नाप थ्व हे सम्बन्धी व साहित्य व पत्रकारिता सम्बन्धी हे थीथी विषयस खँल्हाबल्हा यायेगु जुइ। झासँ वय्‌कःयात नं लसकुस याये। नरेशजु, छित ज्याझ्वःस लसकुस दु। ज्वजलपा। हजुर, थौंकन्हय् छुकी व्यस्त खः छि? थौंकन्हय् खास थ्व कोभिडया कारणं यानाः खास जिगु क्लिनिक दु, डेन्टल क्लिनिक। हजुर। डेन्टल क्लिनिक थौंकन्हय् बन्द अवस्था खः। अथे रेडियो सगरमाथाय् नं जि आबद्ध जूगु कारणं यानाः रेडियो सगरमाथाय् जि संलग्न जुयाच्वनागु दु। अथे आः लकडाउनया इलय्, फुर्सदया टाइमय् धयाः छुं चिबाखंत नं सिर्जना यानाच्वनागु दुगु हे जुल। हजुर। अथे छुं छुं कवितात, अथे आः थौंकन्हय् फेसबुकया ति चलन वयाच्वंगु जुयाः, हजुर। फेसबुकय् नं छगू नेपाल भाषा चिबाखं साहित्य धयाः छगू पेज खोले यानाः उकी नं जुयाच्वनागु दु। हजुर। थीथी सकसकताय् नं आबद्ध, गथे कि थःगु हे क्लिनिक, पेशागत रूपं छि डेन्टल जुयादी। हजुर। नापं पत्रकारिताया रूपय् छिसं रेडियो सगरमाथाके ज्याझ्वः न्ह्याकाच्वनादिया नं धयादिल। अले फुर्सदया इलय् हानं फेसबुक पेज पाखें नं चिबाखंया निंतिं, साहित्यया निंतिं ज्याझ्वः सनाच्वनादिया धयादिल। गथे यानाः ई म्यानेज यानाच्वनादिया? आः ई धइगु चिज थःम्हेसिनं यात धाःसा म्यानेज ला न्ह्याथें यानाः सां जुइ। हजुर। गुगुं गुगुं आवश्यक मजूगु ति ईत छखे लाकाः, आवश्यक ईत थःम्हेसिनं युज यायेगु ला खः नि। हजुर, थुकिसिमं म्यानेज यानाच्वंगु। हजुर। अले आः छिसं धयादिल कि न्हूगु न्हूगु चिबाखं नं च्वयाच्वना, अले थ्व फेसबुक पेजय् नं पोस्ट यायेगु ज्याझ्वः चाहिँ न्ह्यानाच्वना। हजुर। गज्याः गज्याःगु बाखं चाहिँ च्वयाच्वनादीगु दु? मेन चिबाखं धइगु हे झी समाजया विकृतित, राजनैतिक विकृतितय्‌त उलाबीगु। हजुर। आः चिबाखं धइगु हे छगू कथं चिचाधंगु, चिगु खँग्वलं स्यतक्क धायेगु। हजुर। थुकिसिमं राजनैतिक उकी व्यंग्य नं दइ, राजनैतिक चेतना नं दइ, हजुर। थुकिसिमं जिं चिबाखं च्वयाच्वनागु खः। हजुर। छिगु चिबाखंके चाहिँ राजनैतिक व्यंग्य अप्वः दुगु जुल। हजुर। सामाजिक वा मेगु मेगु व माया प्रीतियागु खँ दुथ्याः कि मथ्याः ले छिगु बाखंके? थ्व दुथ्याः ला दुथ्याः, तर कम हे। अप्वः यानाः झीगु ति विसंगतित जिं अप्वः उलाः क्यनाच्वनागु दु। हजुर, थ्व इलय् छिसं च्वयादीगु न्हूगु चिबाखं छु सम्बन्धी खः, व न्ह्यब्वयादी फइ ला? ज्यू, थ्व नं छगू राजनैतिक चिबाखं हे खः। हजुर। न्हाचः छिं जिगु परिचय क्रमय् गिरिजा प्रसाद जोशीया चिनाखँ धेंधेंबल्लाः कासा धयादिल नि, उकी सिरपाः लाःगु धयादिल। उ बाहेक नं जिगु ति हालसालय् उखुन्हु तिनि जिगु श्याम विश्व सिरपाः चिबाखंलय् दक्वमध्ये न्हूगु सिरपाः आदरणीय सत्यमोहन जोशीपाखें जिं लःल्हाना काये खंगु खः। हजुर, हजुर, उकिया निंतिं नं भिंतुना दु। हजुर। जिं थ्व न्हूगु तिनि युति जुति चिबाखं खः। अच्छा। थ्व राजनैतिक व्यंग नं दु थुके। थ्व चिबाखंया नां खः न्हूगु युग। न्हूगु युगया सुरुवात जुल। अंगःपतिं पम्पलेटं भुन। सडकय् माइकिङ यात। छगू कथं न्हूगु सिनेमाया प्रचार थें। जिं जिगु देय्‌या अभियानयात ल्हाः म्हुचिनाः स्वागत याना, तर जिगु नुगलं स्वीकार मयाः, याये मफु। जिं न्हूगु युगया बारे प्रत्येक बुँदा बुँदा मनमनं ब्वना, तर जिगु नुगलं तीसलं थुकियु प्रतिकार यानाच्वन। आः नागरिकं स्वछाः नये खनी। जिगु नुगलं प्रतिकार यात। नये मखनाः तिंख्यलय् झ्वः छू वनेमाः। फ्वगिं निर्मूल अभियान। जिगु नुगलं हानं प्रतिकार यात। सरकारं थःम्हं फ्वनाच्वंगु दु। तुइन विस्थापित। जिगु नुगलं हानं प्रतिकार यात। दुगु तुइन नं स्यनाच्वंगु दु। बलात्कार रहित समाज। जिगु नुगलं हानं प्रतिकार यात। दरबार दुने हे बलात्कार जुयाच्वंगु दु। निदँ दुनेया रेल। रेलया डब्बा जक वल। जहाज अफिसं सीमित जुल। जिगु नुगलं हानं प्रतिकार यात। विद्युतीय गाडी। प्रतिकार हानं यात। भन्सार दस्तुर अप्वय्‌कल। भ्रष्टाचारय् शून्य सहनशीलता। हानं जिगु नुगलं प्रतिकार यात। ओम्नी लगायत घटनात सदाचार खः ला? समृद्ध राष्ट्र। जिगु नुगलं हानं प्रतिकार यात। चप्पलय् युगया अन्त जुल। थथे प्रतिकार जुजुं वन। थथे जिं ब्वब्वं वना। जिगु नुगलं प्रतिकार यायां वन। ब्वब्वं, ब्वब्वं सः सुत जिगु। जिं ब्वनेगु त्वःता। जिगु नुगलं तीसलं प्रतिवाद यायेगु त्वःतल। जिगु मन शान्त जुल। सुभाय्। देशय् गु विकासया निम्ति धकाः गु सरकारं नीति हल। हजुर। नीतिके जक सीमित जुल, कार्यान्वयन मजुल। मजुल, हजुर। छिसं बाखं माध्यमं न्ह्यब्वयादीगु जुल। अति हे बांलाःगु समय सान्दर्भिक बाखं, हजुर, जुल। अले थ्व हे चिबाखंया निंतिं धकाः, चिबाखंया उत्थानया निंतिं धकाः गु छिकपिन्सं छगू ज्याझ्वः न्ह्याकाच्वनादीगु दु। हजुर। छगू फरक अभिव्यक्ति, हजुर, धकाः। गथे यानाः थ्व निस्वन, थ्व विचार गथे यानाः ब्वलन, थथे यानाः थज्याःगु नं ज्याझ्वः यायेमाः धकाः। हजुर। हला, उकी चाहिँ हरेक ब्वस स्वम्ह साहित्यकार न्ह्यब्वइगु जुइ। हजुर। हजुर, व विचार गथे यानाः ब्वलन, व छकः नं कनादिसँ ले। जिमिसं ताःई न्ह्यःनिसें थ्व यलय् छौ साहित्यिक गतिविधि जुइमाः धइगु छौ जिमिगु सोच जुल। अले व बाहेक नं आः झी नेपाल भाषा ख्यलय् अप्वः मस्तय्सं मांभाय् मल्हाःगु अवस्था। आः व जूगुलिं यानाः साहित्यिक गतिविधित कम जुजुं वनाच्वन, मस्तय्सं खँय् भाय् ल्हानाच्वन। आः थुकिं यानाः न्हूपिं साहित्यकारत बने मजू अवस्था। हजुर। आः गु किसिमं न्हूपिं साहित्यकारत झीगु भाषा ख्यलय् हयेगु धइगु खँय्, अले जिमिसं सल्लाह साहुति नं याना। अले थ्व बाहेक नं साहित्य धइगु छु ले? साहित्य धइगु साहित्यकारया निंतिं जक हे सीमित खः ला? थ्व ला साहित्य धइगु ला छम्ह साधारण व्यक्तित नं न्यंकेमाःगु खः। तर झीगु भाषा ख्यलय् थथे जुयाच्वंगु दु कि मदु? अवश्य मदु। साहित्यकारं साहित्य च्वइ, तर पत्रिकाय् वइ, सीमित मनूतय्सं स्वइ, अप्वःसिनं ब्वंगु अवस्था मदु। हजुर। अवस्थाय् सः छगू फरक अभिव्यक्ति महिना छकः, लय् छकः थथे साहित्यिक गतिविधि यात धाल धाःसा, अझ सर्वसाधारण मनूत नं वयाः समाजय् जूगु विकृतित थःपिन्सं नाला काये फइ ला धइगु खँय् जिमिसं सहलह जूगुलिं यानाः थ्व सः छगू फरक अभिव्यक्ति जिमिसं निस्वनागु खः। हजुर। थ्व बाहेक नं सः छगू फरक अभिव्यक्ति जिमिसं छौ छु सन्देश बीत्यनागु दु धाःसा, छुं नं साहित्यिक गतिविधि जुल धाःसा निश्चित टाइमय् यायेमाः, निश्चित टाइमय् सिधय्केमाः धइगु जिमिसं थुके छौ, हजुर, सुचं धाये थें जिमिसं, हजुर, बियागु खः। आः तक ग्वःगू ब्व क्वचाये धुंकल, अले ग्वःम्ह साहित्यकार चाहिँ दुथ्याये धुंकूगु दु? आःतक जिमिसं न्हूपिं पुलांपिं यानाः जम्मा निदँ क्यन। निदँ क्यंगुलिइ जिमिसं झन्डै झन्डै 70 जना ति जिमिसं साहित्यकारत ब्वनाः, साहित्यकारपिनिगु ति, हजुर, न्यंके धुंगु जुल। हजुर। थुकी निइप्यंगु एपिसोड आः वइगु ति महिना सिधइ। हजुर। आः उ थ्व धुंकाः जिमिसं निदँया लसताय् मेगु हे छुं चिज याये ला धइगु बिचाः यानाच्वनागु अवस्था दु। हजुर। गु ज्याझ्वः न्ह्यानाच्वंगु खः, यलय् चाहिँ व ज्याझ्वः न्ह्याइगु जुल। अले थ्व कोभिडया कारणं छु अयो हाथ्याः वल कि मवल? अवश्य वल। आः कोभिडया कारणं आः समूहले थ्व गु ज्याझ्वः न्ह्याके माःगु खः, व न्ह्याके मफुगु अवस्था जुल। उकिं यानाः जिमिसं भर्चुअल किसिमं युट्युब पाखें जिमिसं ज्याझ्वः न्ह्याकाच्वनागु खः। हजुर। गु भौतिक रूपं उपस्थिति व गु ज्याझ्वः न्ह्याइगु, अले थ्व भर्चुअल माध्यमं ज्याझ्वः न्ह्याकेबलय् गुगु व सवाः दइ नि, उगु सवाः चाहिँ झीसं काये मफु थें च्वं खः? अवश्य, अवश्य। आः थुकिं यानाः जिमित नं भचा अन्योली अवस्थाय् वःगु दु। छाय् धाःसा आः भर्चुअल जुइ, आः उकी झीसं ग्वम्हसिनं सहभाग, अडियन्स थ्व स्वकुमि भाजु मय्जुपिं ग्वम्ह दु, गय् दु, उकी ठ्याक्कै झीसं स्वयाच्वंगु धइगु अवस्थाय् झीसं तथ्याङ्क लुइके फुगु अवस्था मदु। आः उकी कमेन्ट गुलि यात, लाइक गुलि यात, उलियो आधारय् झीसं बांला बांमला धायेके माःगु अवस्था जूगुलिं यानाः आः थ्व भर्चुअल त नं आः झीसं गु किसिमं याये, जुम मार्फत याये ला अथवा युट्युब मार्फत याये ला अथवा आः न्हापा थें समूहलय् तुं याये ला आः थुकी जिमिगु सहलह जुयाच्वंगु दु। आः गु किसिमं याये, आः लिपा युट्युब थ्व ब्व सिधये धुंकाः लिपा बिचाः यायेगु जुइ। गुगु नं साहित्य ज्याझ्वःयात चाहिँ अःपु मजू, आयोजना यायेत। हजुर। ग्वसाः ग्वयेत अःपु मजू। थ्व सः छगू फरक अभिव्यक्ति ज्याझ्वः न्ह्याकेत, ग्वसाः ग्वयेत गज्या गज्यागु हाथ्यात वल, गथे यानाः चाहिँ उकी सामना यानादिया? आः थुकी ज्या याये धाल धाःसा याये मफइगु ला खः हे मखु। हाथ्यात वयाच्वनी, ज्या यानाच्वनी, थुकिसिमं जुइगु खः। आः थ्व बाहेक नं अप्वः यानाः आर्थिक समस्यात मू रूपं वइगु ला आर्थिक समस्या खः। आर्थिक समस्यायात जिमिसं गु किसिमं यानाच्वना धाःसा छगू ला जिपिं थुकी संलग्न जिपिं स्वम्ह खः, सुधीर ख्वबि, सुनिल बज्राचार्य व जि। हजुर। अले स्वम्हेसिनं जिमिसं लय्‌लय्‌पतिकं ध्यबा तयाः जिमिसं मुंकाः थ्व कार्यक्रम यानाच्वनागु खः। हजुर। अले थ्व बाहेक नं मतिइ स्वां वःपिं साहित्यकार भाजु मय्जुपिं निसें कयाः साधारण झी श्रोतातय्‌सं नं जिमित छुं छुं ग्वाहालि यानाच्वंगु अवस्था दु। हजुर। थ्वया कथं जिपिं वनाच्वनागु खः। हजुर। गु थ्व ज्याझ्वःयागु छगू आजु धयादीगु दु, झीसं न्हूगु पुस्तायात चाहिँ साहित्य मार्फत आकर्षण यायेगु का। व पूवनाच्वंगु दु कि मदु? अवश्य दु। छगू अचम्मगु खँ छु धाःसा, सः छगू फरक अभिव्यक्ति, गुलि नं झाइदी, थ्व ख्वपंनिसें झाइदी, हजुर, बनेपांनिसें झाइदी, झी सक्वंनिसें झाइदी। व बाहेक नं झी टोल छिमेकीत नं अन यक्व मनू झायाच्वनादीगु दइ। व बाखं न्यनेगु निंतिं व 1 घण्टा कार्यक्रम जुइ, 1 घण्टाया निंतिं 2-3 घण्टा गाडी च्वनाः, अले थःगु लजगाः त्वःताः सः छगू फरक अभिव्यक्तिया बाखं न्यनेत तयार झाइदी। हजुर। अति हे न्ह्याइपुगु, हजुर, व लसताजाःगु खँ, हजुर, न्यंकादिल। गु छिसं थौंकन्हय् थुगु ज्याझ्वः यानाच्वंगु हे जुल ला। हजुर। साहित्यकार धकाः म्हसीका नं दय्काच्वंगु हे जुल, चिबाखंमि धकाः नं छिगु म्हसीका दुगु हे जुल। थुगु साहित्यिक यात्रा छिगु गु किसिमं न्ह्यात? सुयागु प्रेरणा वा छुं सफूयागु कारणं, हजुर, छि प्रेरित जुयाः थ्व बाखं च्वयेगु यानादिया कि चिनाखँ च्वयेगु यानादिया कि छु दु व खँ नं छकः कनादिसँ ले। धात्थें मसुचुकुसे धायेगु खःसा, द साहित्यकार याःगु हे ख्वपं धाःसां ज्यू। छाय् धाःसा दकलय् जि मचा मचा ई जिगु दाइ सुरेश अमात्य, विराट नेपाल साहित्य, साहित्य, एसएलसी दकलय् अप्वः नम्बर हयाः दाइनं सिरपाः लाकु। अच्छा। अले व सिरपाः दाइनं कयादी धुंकाः, व विराट नेपाल भाषा साहित्यपाखें छौ चांगय् किताबत नं लःल्हानादीगु जुयाच्वन। हजुर। अले व किताबत दाइनं क्यनादिल। अले व किताबत दाइनं स्वयादीगु ला जुया जुल। अले जिं नं व स्वयेगु भचा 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 यां बानी जुयावंगु खः। थ्व किसिमं हे छौ थ्व जुल। हजुर। अले थ्व बाहेक नं, आः झन्डै झन्डै निष्क्रिय जू अवस्थाय् ज्यूति आखे सफू पिहां वल। हजुर। आखे सफू पिहां वये धुंकाः जितः श्याम विश्व सिरपाः नं लात। श्याम आशा हजुर। दाइयुति नं लिसनादीगु, श्याम विश्व सिरपाः नं न्हापांखुसी लात। हजुर। व सफूले व सिरपाः हनेबहःम्ह सत्यमोहन जोशी ज्यूपाखें लःल्हानादीगु काये खंगु जुल। उ बाहेक नं सौरभ दाइपिन्सं नं यक्व जितः हौसला बियादीगु दु। हजुर, हजुर। उकिं यानाः अप्वः यानाः जितः साहित्यकार जुइगुलिइ नं भक्तपुरं योगदान ब्यूगु थें जितः ताः। हजुर। गु थ्व भक्तपुर अले विराट नेपाल भाषा साहित्य चाहिँ तःधंगु योगदान दु, हजुर, कना हे दिल। थ्व साहित्यिक यात्राया झ्वलय् अय् लुमंके बहःगु, गुबलें नं ल्वःमनी मखुगु अय् क्षणत दु कि मरु छिगु जीवनय्? साहित्य धायेगु सिबें साहित्यकारपाखें छुं छुं ल्वःममंगु घटनात, हजुर। दः धाये मास्ति वः। कनादिसँ। जितः एकदम माया यानादीपिं यक्व साहित्यकारत दु। हजुर। जस्तै रत्नध्वज जोशी, बा आ कनकदीपपिं, मनु बाज्राकीनिसें कयाः, हजुर, वय्कःपिं नर्मदेश्वर प्रधान, लक्ष्मण राजवंशीपिं, हनेबहःपिं, हजुर, यक्व दु। हजुर। दः छगू चिचाहाकःगु लुमन्ति कने मास्ति वः। बा आ कनकदीप, वय्कः, हजुर, थौंकन्हय् मदये धुंकल। मदये धुंकूसां व बरोबर जिथाय् झायादी, जिथाय्, जि नं वय्कःयाथाय् वने। आ वय्कःयुति थःगु छेँय् नं छुं छुं समस्यात दु। समस्या दयाः वय्कःयात, छकः वय्कःयुति छेँ ल्वापु जुयाः वय्कः थः काय्चिथाय् छेँ झायाच्वनादीगु बागबजारय्। अले वय्कः झन्डै झन्डै उबलय् 70 वर्षयुति दु टाइमय् दः फोन यानाहयादिल। नरेश, जिं ला ब्याहा याना धयाः धयादिल। नरेश, नरेशत मांनं छकः नापलाये धाःगु दु। नरेश छकः जिथाय् वये ला धयाः धयादिल। हजुर, हजुर। अले आ ब्याहा याना धयादीबलय् उत्साहित जुल। 70 वर्ष दुगु इलय्। न्हापा वय्कःया तिरिमय्जु मदयेधुंकूगु जुल। हजुर, हजुर। लिपा हाकनं? अले जि वना बागबजारय्। बागबजारय् वनाबलय् वय्कःया तिरिमय्जु नं झन्डै 70 वर्षय्, अझ बा कनकदीप सरसिबें नं, हजुर, थकालि थें च्वं। अले वय्कः झायादिल। झायादीबलय् धात्थें भम्चा थें च्वंक झायादिल अन। भम्चा थें च्वंक झायादिल। हजुर। वय्कलं व नास्ताया निंतिं खाना ज्वना झायादिल। हजुर, हजुर। घुम्टो तया झायादिल। हजुर। व स्वयाबलय् दः छुट्टै उल्लास, ओहो, ब्याहा धयागु नं एकदम महत्त्वपूर्ण खः खनी का। वय्कःपिनियुति थुलि खुसी, थ्व हे खुसी, वय्कः गुम्ह मय्जु खः, हजुर, जिं मां धायेगु खः वय्कःयात। झायादिल, वय्कलं जिपिं थथे ब्याहा जुल, एकदम न्ह्यइपुसे च्वन, जिपिं न्हापा कलेजय् पासापासापिं हे खः। हजुर। लँय् नापलात, छ छु यानाच्वना धयाः वय्कलं न्यनादिल। आ जि नं खालि, वय्कः नं खालि जुयाच्वंगु अवस्थाय्, हजुर, छ नं याकःचा, जि नं याकःचा, नापं च्वंसा छु जुइ धयाः जिं प्रपोज याना। हजुर। अले वय्कलं, हजुर, मांनं धयादिल। अले व नं खुसी जुल, जि नं खुसी जुया, जिपिं नापं च्वना ब्याहा याना धयाः धयादिल। हजुर। व छगू लुमन्ति दः तसकं जिन्दगी एकदम न्ह्यइपुसे च्वनाच्वंगु लुमन्ति खः। हजुर, थौंकन्हय् ला मनूतय्सं याकनं हे ब्याहा याइ, तर झीत माःगु ई धयागु चाहिँ, पासा माःगु धयागु चाहिँ बैंस वनेधुं खः, चाहिँ, हजुर, पासा माःगु। हजुर। खः धाःसा उगु इलय् झी मचाखाचा नं तःधं तःधं जुइ धुंकाः चाहिँ थःथःगु लँपुं, खः, दुहां वनी। हजुर। बुढेसकालय् चाहिँ याकःचा च्वनेत चाहिँ तसकं थाकु इलय् चाहिँ वय्कलं गु छगू सन्देश बियादिल, हजुर, पासा माः धकाः। हजुर। थ्व चाहिँ, हजुर। व छकू मखु, अले मेगु छगू वय्कःयुति मेगु छगू घटना नं कने। गुलि खुसियाली धइगु खँ, जिं छिमि बायु निंतिं जि पोखराय् जग्गा छकू दु, जग्गा मियाः गाडी न्यानाबी धयाः नं धयादिल वय्कलं। हजुर, हजुर। बुढेसकालय् नं थ्व किसिमं मतिना धइगु गुलि महत्त्वपूर्ण धइगु थुकिं क्यं। हजुर, छिगु जीवनय् साहित्यकारपाखें दुगु छगू लुमंके बहःगु, हजुर, घटना जुल। हजुर। माया मतिनाया छगू, हजुर, दसु। दसु। छिसं न्ह्यब्वयादिल। अथे मेगु नं छुं दु ला? अब मेगु साहित्यकार धइपिं गु किसिमं जुइ, व छकू नं जिं छकूचा कने। हजुर। मनु बाज्राकी, मनु बाज्राकी धइम्ह नेपाली साहित्यय् छम्ह ज्वः मदुम्ह बाखंच्वमि। हजुर। वय्कः बरोबर जिथाय् वइ, तर वय्कः अप्वःसिनं धाइ, वय्कः एकदम अय्लाः त्वनेमाःम्ह। वय्कः झाइदी, अले जिगु क्लिनिकय् झाइदी। अले नरेश, जि कान्तिपुर टेलिभिजन, कान्तिपुर पत्रिकाय् वनेत्यनागु। जिं निगू पेग अन भैंसीपाटीं थन तक वइबलय् निगू पेग त्वना वया। आ अन थ्यंकेत मेगु निगू पेग माः। हजुर। उकिं यानाः द भचा धिबा बिले धयाः धाः वइ। तर अय्क स्वइबलय् वय्कः थ्व किसिमं धिबा ककां वनेमाःगु अवस्था दुम्ह मखु वय्कः। वय्कः थः छम्ह सम्पन्नम्ह व्यक्तित्व खः। अय्नं वय्कलं जिथाय् वइ अथवा मेपिंके काइ, थ्व किसिमं वय्कःया बानी धाये ला छु धाये, तर गुलिसिनं धाइ वय्कःया थ्व साहित्यिक स्टन्ट नं धाइ। साहित्यिक स्टन्ट। हजुर, व अम्बल त्वनेगु चाहिँ साहित्यिक स्टन्ट ला? धिबा कायेगु, जि गरिब थें च्वंक क्यनाच्वनेगु, अय्लाःगुलु थें च्वंक क्यनाच्वनेगु, थ्व किसिमं स्टन्ट याइ धयाः मेपिन्सं धाइगु। आ थ्व साहित्यिक गतिविधि थज्याःगु नं दु जुयाच्वन। हजुर। छिसं साहित्यकारपाखें सीकादीगु थ्व, हजुर, खँ जुल। अले छिगु पति लजगाः कथं छि डेन्टिस्ट जुयादी। हजुर। ज्या यायेगु क्रमय् साहित्य सिर्जना जूगु दु कि मदु? प्यासन दइ। छिसं ज्या यानाच्वनागु दइ, उगु इलय् बाखं, चिनाखँ दिमागय् वइ कि वइ मखु? आ अय्‌गुलि ज्याया खँय् ला आ ज्याय् ध्यान बीमाल। उकिं यानाः व ज्याय् ध्यान मबिसें मेगुलिइ ध्यान बिल धाःसा ला ज्या सिनि। उकिं यानाः बरु थःगु ति लजगाः सिधयेधुंकाः धइगु मतलब, थःम्हेसिनं ज्या यानाच्वनागु इलय् साहित्यिक सिर्जना मखु कि, व ज्या सिधयेधुंकाः बरु साहित्य सिर्जना जूगु दु। हजुर। नापं छि छम्ह पत्रकार नं जुयादी। हजुर। रेडियो सगरमाथाके गथे यानाः आबद्ध जुयादिया मला? अले थ्व पत्रकारिताया झ्वलय् छिसं गज्याः गज्याःगु अनुभव चाहिँ समेटे यानादिया? आ थ्व रेडियो सगरमाथाय् संलग्न जुयागु धइगु उके मेन देन ला जिं जिगु किजा राजित श्रेष्ठ, अले हनेबहःम्ह ओमकार दाइ, वय्‌कःपिन्त बी। रेडियो सगरमाथाय् मुनासः ज्याझ्वः वः, उहे न्ह्यः हालचाल ल्हाःगु ति, नेपालभाषा हालचाल ल्हाःगु निंतिं समाचार ब्वनेत मनू आवश्यक जुयाच्वंगु टाइमय्, किजा राजित श्रेष्ठपाखें जितः नरेश दाइ, थथे प्रोग्राम छगू दु, नरेश दाइ नं उके संलग्न जुइ ला धयाः धाल। उबलय् जिगु बानेश्वरय् नं क्लिनिक दु। उके जुइ ला अथवा जिगु ति क्लिनिक त्वःते ला व टाइमय्, अथे जूगु अवस्था नं जुल। अय्‌नं मांभाय् निंतिं छुं चिज ला यायेमाः, थ्व मिडिया धइगु बांलाःगु चिज खः, मिडिया वनेमाः धइगु खँ। आ न्हापा जि पत्रकारिता जूसां थ्व विश्वभूमि, मेमेगुलिइ जक वनाच्वनेगु अवस्था, एफएमय् नं वनेमाः धइगु हिसाबं जि थ्व रेडियो सगरमाथापाखें आबद्ध जूगु खः। अले उबलय् ओमकार दाइनं उके छगू हिसाबं हेदे जुयाच्वंगु अवस्था, वय्‌कलं नं एकदम उत्साहित यानाबियादिल। अले थ्व किसिमं रेडियो सगरमाथाय् आबद्ध जूगु खः। थौंकन्हय् झी मांभाय् नेपाल भाषाया स्थिति सञ्चार माध्यमय् गथे दु थें ताय्‌कादिया? बांलाः कि बांमलाः? आ थौंकन्हय् हिसाबं थ्व एफएम त यक्व दयावःगु अवस्था, थ्व टिभी यक्व दयावःगु अवस्था जूसां झीसं सीमित मनूपाखें जक झीसं ज्या कयाच्वंगु अवस्था जुल। न्हूपिं वये फुगु अवस्था मरु। आ थुके झीसं न्हू न्हूपिन्त व्यवसायीकरण यानाः न्हू न्हूपिन्त हये फःसा तसकं बांलाइगु खः। तर थ्व अवस्था झीसं याये फुगु अवस्था मरु। छाय्धाःसा छगू दसु जिं हे कने। आ जिं यक्व लजगाः ज्वनातयागु दु, जिगु थःगु हे लजगाः दु। अय्सां तबि जिं त्वःतिमज्यू, मिडिया त्वःतिमज्यू, छम्हय्सिनं ज्वनाच्वनेमाः। यदि जिं मयात धाःसा व हानं तनावनी अथवा छम्ह ज्याझ्वः न्ह्याकामि मदइ धइगु हिसाबं नं झीसं बाध्यतावश झीसं व मिडिया ज्वनातये अवस्था जुयाच्वंगु अवस्था। आ न्हू किसिमं न्हूपिं वल धाःसा, व्यवसायीकरण जुया वन धाःसा, न्हू न्हूपिं वइ, जि थें न्याःपिन्सं त्वःतावनीगु ह्वःताः दयावनी। थुकिसिमं व्यवसायीकरण जुइमाः थें च्वं जिं स्वये। हजुर, गु थ्व व्यवसायीकरणया खँ ल्हानादिल। हजुर। छु छिसं पत्रकारिता नेपाल भाषां यानादीबलय् भलन्टियर रूपं यानादिया कि उकी बापत छु अयोपति मखु। व दु कि मदु छित? आःतक रेडियो सगरमाथाय् जिं झन्डै 21 वर्ष जिं ज्या यानाच्वन, तर जिं आःतक भलन्टियर रूपं ज्या यानाच्वना तिनि। हजुर। उकिं धयो। छिसं खँ तया मदिउ खः कि वा, व सञ्चार गृह नं चाहिँ छित च्यूता मतउ खः, छु खः? खँ ला यक्व तया, खँ यक्व तया, तर सञ्चार गृह नं इमिति बाध्यता कनी, थुकिं याना। आ, यदि जिमिसं त्वःति धाल धाःसा त्वःताउ, त्वःताउ। इमित छुं मतलब दु चिज मखु। उकिं याना हे झीसं बाध्यतावश थ्व ज्याझ्वः न्ह्याकाच्वनेमाःगु अवस्था थ्व हे खः। छाय्धाःसा थुकिं नं सन्दर्भ जिं छगू छित कने। रेडियो सगरमाथा दुने न्हापा नेपाल भाषा हालचाल धया दु। व 5 मिनेट झीसं समाचार न्ह्याका। अले थुकिं नं जिमिसं व्यवसायीकरण जुइमाल, जिमित छुं मखुसां छिमिसं छुं बीमाल। हजुर। धया जिमिसं माग यानाबलय् वय्कःपिन्सं बीगु छुं अछि मयात। मयाबलय् अय्सा जिमिसं थ्व कार्यक्रम त्वःति धया, धया जिमिसं। धयाबलय् अय्सा त्वःति जिमित छुं मतलब मरु धाल, व कार्यक्रम जिमिसं त्वःता, तर आःतक व कार्यक्रम चले नं मजुल। आ, थ्व धइगु चिज झी नेपाल भाषा ख्यलय् निंतिं छगू बेफाइदा हे जुल नि, घाटा हे जुल नि। उकिं याना, आ, मुनासः नं दु। मुनासः नं, आ, झन्डै झन्डै रेडियो मुनासः नं भोलन्टियर खः। खः। आ, मुनासःलय् नं झन्डै झन्डै थ्व प्रोग्राम चले याये मयाये थुके हानं विवाद जुयाच्वंगु दु, सञ्चार गृहपाखें। आ, जिमिसं चले यायेमाः थ्व छाय्धाःसा झी नेपाल ख्यःयागु ति चिज, छगू इतिहास दुगु ति चिज धया जिमिसं धयाच्वंगु दु। आ, थुके नं छुं खँत पिहां वयाच्वंगु दु। आ, छुं दिं लिपा थुकियागु ति निष्कर्ष चाहिँ वइ। गु थ्व झीगु नेपाः देशय् झीगु स्वनिगलय् चाहिँ मांभाय् मतिना यायेमाः, मांभाय्‌त संरक्षण यायेमाः धकाः गुलि नं खँत वयाच्वनी, गुलि नं सः ब्वलनाच्वनी। तर गु सः थ्वय्कूपिं खः सञ्चारकर्मीपिनिगु, हजुर। छगू दुःखयात चाहिँ थीथी संघ संस्था दु नि निस्वनातःगु, नेपाल भाषाया निंतिं, मांभाय्‌या निंतिं, नेवाःतय्‌गु निंतिं धकाः निस्वनातःगु संघ संस्थाके उके ध्यान बियाच्वंगु दु कि मरु? जिं स्वये मरु थें जुल। छाय्धाःसा जि रेडियो सगरमाथाय् झन्डै 20 वर्ष जि ज्या याये धुन, तर सम्बन्धित निकाय पदाधिकारी धाये झी नेपाल भाषा ख्यलय् पदाधिकारीत वय्कःपिन्सं मस्यू थें जुल। सुनां गुलि ज्या यानाच्वन सञ्चार माध्यमय् अथवा साहित्य गु किसिमं झी नेपाल भाषा ख्यलय् छम्ह कार्यकर्ता जुयाच्वंगु दु। व कार्यकर्ता सु ले वय्कःपिन्के लिखित जानकारी छुं नं मरु थें जुल जिं स्वये। थुकिया निंतिं छिकपिन्सं स्थानीय निकाय झायादीगु दु कि मरु, थथे जुयाच्वन धकाः? छाय्धाःसा वय्कःपिन्सं नं मांभाय्‌या निंतिं चाहिँ यायेमाः धकाः धयाच्वंगु दु। जिं ला, येँ नगरपालिकां नं चाहिँ पाठ्यक्रमय् नेपाल भाषा ब्वंकेगु धकाः चाहिँ खँ क्वजि धुंकूगु दु। पाठ्यक्रम निर्माण याये धुंकूगु अवस्थाय् यल महानगरपालिकां छु यानाच्वंगु दु? आ, जिं धायेमाल धाःसा रेडियो सगरमाथाय् हे जिं झन्डै झन्डै दक्व धइथें वडा अध्यक्षतय्के जिं इन्टरभ्यू कयागु दु। हजुर। वय्कःपिन्के उ टाइमय् इन्टरभ्यू कयाबलय् वय्कःपिन्सं उ त्याःगु टाइमय् गुलि उत्साहित नकसां जिमिसं थथे याये, अथे याये धया धयाच्वनादीगु दु। आ, थौंया अवस्था अथे यानाच्वनादीगु दु नं मरु थें च्वं। तर वय्कःपिन्त थौंकन्हय् इन्टरभ्यू काये धाल धायेवं वय्कःपिं ई बियादी मखुसिबें नं दक्वसिबें पहिला छिमिसं छु छु क्वेसन न्ह्यसः न्यने वने ब्यु, अले तिनि जिमिसं अछि खँल्हाबल्हा याये, धइगु नं वय्कःपिन्सं अप्वः धयाच्वंदिगु दु। सायद वय्कःपिनिगु बाध्यता खः ला, वय्कःपिनि गु किसिमं जू, व चाहिँ जिं मस्यू। हजुर। सुनां बिचाः याल धाःसा चाहिँ थ्व समस्या म्हो जुइ थें च्वं, गथे धाये छिं? धइदिगु हानं छकः। गथे कि, आः थ्व गुलि नं समस्यात दु नि झीगु नेवाः ख्यलय्, आः थ्व सञ्चार माध्यमपाखें, थ्व सञ्चार गृहपाखें, आः थ्व स्वतस्फूर्त रूपं लगे जुयाच्वंपिं झीत मांभाय् मतिना यानाः झीसं गु ज्या सनाच्वनागु दु नि, वय्कःपिनिगु आर्थिक अवस्था गु छिसं धयादिल, छुं भतिचा व्यवसायीकरण याये फत धाःसा बांलाइ, हजुर। अले न्हूगु पुस्ता नं थुके दुहां वइ धकाः गु छिसं खँ तयादिल, थुकिया निंतिं चाहिँ सुनां बिचाः यायेमाःगु थें च्वं? आ, थ्व ला मेन चिज झी नेपाल भाषा ख्यलय् नेता जुया, नेता धयाः धाय्काच्वनादीपिं गुलि नं पदाधिकारी दु, वय्कःपिन्सं च्यूताः तयेमाः थें च्वं। वय्कःपिन्सं जब तक च्यूताः तइ मखु, वय्कःपिं मेगु राजनीतिइ वनाच्वनी, झी नेपाल भाषा ख्यलं न्ह्याबलें थथे जुयाच्वनी। हजुर। जिं छगू छु धायेमास्ति वः धाःसा, झी नेपाल भाषा ख्यलय् गुलि नं झी राजनीतिक च्यूताः दु धयाः धयाच्वनी। वास्तवय् झी नेवाःत राजनीतिक रूपं च्यूताः दु थें जितः मताः। छाय्धाःसा यदि नेपाल भाषा ख्यलय् राजनीतिक चेत दु खःसा, झी नेवाःतय् राजनीतिक चेत दु खःसा, झी थ्व नेवाःत थ्व किसिमं च्वनाच्वने मालीगु अवस्था दइ मखु। थ्व स्थिति ब्वलनी मखु। छाय्धाःसा स्वयादिसँ, राजनीतिक अवस्थाय् झी नेता धाय्काच्वंपिं नेतात नं गुलि दु, छगू थासं च्वय् वने फुगु अवस्था मरु। झी नेवाःत नं न्ह्याबलें थथे थ्व अवस्थां झी च्वय् थाहां वये अवस्था मरु। न्ह्याबलें क्वय् लानाच्वंगु दु, अझ क्वय् लानाच्वंगु दु, न्ह्याबलें क्वय् लानाच्वंगु दु। हजुर, हजुर। झी आन्दोलन याइ, झी बाज्यां आन्दोलन यानाच्वंगु दु, झी बानं आन्दोलन यानाच्वंगु दु, झीसं आन्दोलन यानाच्वनागु दु। आः झीगु सिबें क्वय् पुस्तां आन्दोलन याइ। तर झीसं छुं हे उकियात फाइदा काये फुगु अवस्था मरु। जिं थ्व हे खँय् छगू चिबाखं नं जिं च्वयातयागु न्यंके। थ्व चिबाखं हितकर वीर सिंह कंसाकार, हनेबहःम्ह हितकर वीर कंसाकारं तसकं यय्कादीगु दु। हजुर, हजुर। बाखं। वय्कलं धयादिल, बाखं धयागु पात्र दयेमाः, सिचुएसन दयेमाः, दक्वं दयेमाः। तर नरेशया बाखं ब्वनातिनि जिं सिल, बाखंलय् पात्र दये म्वाः खनी का। घटना जक दःसा का। हजुर, वय्कलं धयादीगु थ्व एकदम उत्साहित जुल, थ्व वय्कलं धयादीगु यानाः। थ्व बाखं चिचाःक। नाय्। चिबाखं जुल। चिबाखं, हजुर। हजुर। जिगु देशय्, जिगु देशय्। जिमि बाज्या प्रजातन्त्रया निंतिं ल्वात। जिमि बा लोकतन्त्रया निंतिं ल्वात। जि गणतन्त्रया निंतिं ल्वाना। थौं जिपिं फुक्कं सतकय् च्वनाः थःपिं विस्थापित जूगु विरोधय् ल्वाना। बाखं थुलि हे। थ्व ल्वायेगु आन्दोलनया क्रम अझ नं जारी जुयाच्वंगु दु। ल्यनाच्वंगु मरु। गुलि नं हजुर। ह्यूपाः वल व लुधंक, लुधनेगु अवस्था चाहिँ मदयाच्वंगु अवस्थाय् गु छगू खँ नं थौंकन्हय् वयाच्वंगु दु, नेवाः पहिचानया निंतिं नेवाः आन्दोलन र नेवाः राजनीति दुहां वनेमाः धकाः। छु धात्थेंयागु आन्दोलन जुयाच्वंगु दु कि मरु? छु झीसं नेवाः पहिचानया निंतिं ल्वानाः ल्वाये फुगु अवस्था दु कि मरु? गथे ताय्कादिया थौंयागु थ्व परिवेशय्? जिं स्वये ला झी बरोबर धाइ, हनेबहःम्ह ओमकारेश्वर श्रेष्ठ दाजुं धयादी, झी नेवाःत धइपिं ब्याग ज्वने जक सः, ज्वंके मसःपिं। झी नेतातय्‌युति ब्याग जक झीसं ज्वनाच्वना, तर झीसं थः च्वय् च्वनाः झीसं इमित ब्याग ज्वंकेगु गुबलें कुतः मयाः। धायेथें झी नेवाः आन्दोलन नं थथे जुयाच्वंगु दु। आन्दोलन धाल, छकः वल, छकः वन। आः धाये झी न्हापांनिसें झी नेवाःत छकः स्वन्तिबलय् जागरण क्यनी। न्हूदँया। लिपा हानं द्यनी। आः थौंकन्हय् ठ्याक्क उल्टा जुयावन हानं। आः स्वन्तिबलय् छकः ल्वाइ, लिपा हानं द्यनी। हजुर। थ्व स्वन्तियुति, थौंकन्हय् थ्व तिथिमितिया बारे, हजुर। थ्व किसिमं जुयाच्वंगु दु नि। उकिं यानाः तिथिमिति गडबडी ला स्वन्तिबलय् जक मखु, न्हापालिपा नं जुयाच्वंगु दु। जुयाच्वंगु दु, तर आः उकिया निंतिं गु किसिमं मिले जुयावनेमाः, मिले जुइमाल नि। हजुर। स्वन्ति निन्हु स्वन्हु न्ह्यः छकः ल्वानाः लिपा हानं द्यनाः ला मिले मजुल। खः। व क्यालेन्डर पिकाइबलय् झी मिले जुयाः गु किसिमं गय् किसिमं वनेमाल। वनेमाल, थ्व किसिमं यायेमाल। व निन्हु स्वन्हु न्ह्यः जक ल्वानाः ला गुबलें समाधानया लँपु मवल नि, न्ह्याबलें थ्व किसिमं जुयावनी। उकिं यानाः आः गुबलय् लस्करं याःगु धयाच्वंगु दु, तर लस्करं याःगु ला मखु नि, झीसं नं चन्द्रमान कथं हे झीगु तिथिमिति गणना जुइगु खःसा नेवाःतय्सं हे मथुयाच्वंगु थें खने दयाच्वंगु। हजुर, हजुर। उकिं यानाः न्ह्याथे न्ह्याथे जुइमा, तर मिले जुयाः उकी समस्या समाधान यायेमाल। थौंकन्हय् गुलि नं आन्दोलन जुयाच्वंगु दु, छु नेवाःत स्वतःस्फूर्त रूपं आन्दोलन जुयाच्वंगु खः कि मखु वा सुनां ल्ह्वफनाच्वंगु खः, गथे ताय्कादिया छिं? जिं न्हाचः धइनि। छिसं पत्रकार जुयाः नं गथे यानाः मूल्यांकन यानादिया? झी नेवाःतय्त छौ वर्गं झीत छिं धयादीगु थें ब्याग ज्वंकातःगु दु। व हे ब्याग ज्वनाः झी वनाच्वनागु खः। झीसं गुबलें सोचे मयाः कि झीसं इमित नं ब्याग ज्वंके मारे या। आः झी गथे यानाः चाहिँ झी राजनीतिके प्रवेश याःसा चाहिँ बांलाइ? आः जिं स्वयेबलय् ला थ्व प्रत्येक नेवाःतय्सं राजनीतिक च्यूताः मतसें गाः हे मगाः। न्हापा छगू झी नेवाःतय्गु संस्कार छु दु धाःसा राजनीति वने मते। राजनीति वने मते, बैंकय् लोन काये मते धयागु छौ च्यूताः दु नि झीके। व धयागु मतलब राजनीति नं वने मते, आर्थिक गतिविधि नं तच्वय्के मते धयागु झीगु छौ नेवाःतय् संस्कार थें जुयाच्वंगु दु। आः व मखु, झी राजनीतिके नं वनेमाल, प्रत्येक झी मस्त राजनीतिके का हुँ धयाः ताय्केमाल। झी न्ह्यागु हे जुइमा, न्ह्यागु हे दल जुइमा, राजनीतिके वनेमाल। राजनीतिके झीसं च्यूताः तयेमाल। व जक मखु, झी नेवाःतय्सं व्यापारय् नं थाहां वयेमाल। आः व्यापार जक झीत सीमित मखु। झी नेवाः धइपिं प्रत्येक वर्गय्, प्रत्येक झी नेवाःतय्के छौ छौ जाति अनुसार छौ छौ लजगा दु। सिकःमि सिकःमि ज्या याइ, दकःमि दकःमि ज्या याइ, थ्व सञ्चाय् ज्या याइ, झीगु ल्वहंकःमि, दकःमि थुपिं यक्व दु। वय्कःपिनि थःथःगु हे लजगा दु। तर थौंकन्हय् त्वःताः वनाच्वंगु दु। त्वःताः छाय् वनी? व लजगायात अप्वः थकायेत स्वये फय्केमाःगु अवस्था दु झीसं। ध्यबा मरुसा झीके, झी नेवाःतय्के छेँ छखा दइ, थौंकन्हय् हिसाबं 1 करोड नं कमौति छेँ मरु। 1 करोड झीसं बैंकय् लोन काल धाःसा 50 लाख धइथें ला बैंकय् लोन वइ। व लोनं झीसं ज्या याये फु अवस्था दु। आः झी दकःमितय्सं ज्या यानाच्वन, थौंत नयेत गात धाःसा गात। उलि जक जुयाच्वंगु दु। उकियात झीसं ज्या गु किसिमं तःधंका यंकी, व सोच हे मरु। उकिं यानाः झीसं व सोच ब्वलंकेगु निंतिं झीसं बैंकय् लोन कायेगु मखु मखु, कायेमाः। अले तिनि झी थाहां वइ, मारवाडीत गय् जुयाः थाहां वउ। दक्वं झी नेवाःत दक्वं मिले जुइमाल, मारवाडीत थें। अले छप्पँ छधी जुयाः झी थाहां वयेमाःगु आवश्यक दु। जि अन झीगु ति किलिकिति न्ह्यःने छौ बैंक दु। वय्कःया म्यानेजर छम्ह जि बरोबर खँ ल्हानाच्वनी। झी नेवाः बस्ती दुथाय्, झी नेवाः बस्ती दुथाय् ध्यबा जक कलेक्सन जुइ, डिपोजिट जक यक्व बढे जुइ, तर लोन वनी हे मखु। व ध्यबा दक्वं यंकीपिं ला गैर नेवाःत खः। धायेबलय् व झीगु ध्यबा हे झीसं छाय् युज याये मफु? झीगु ध्यबा मेपिं तःमि जुयाच्वं। तःमि जुयाच्वं। उकिं यानाः झीगु ध्यबां झी हे तःमि जुइमाः। छौ परिवेश गथे खने दयाच्वं दु धाःसा, गुलि नं झी नेवाः समुदाय तःमित दइ। हजुर। नांजाःपिं, वय्कःपिं दक्व वय्कःया मस्त चाहिँ पिने देशय् वनाच्वंगु दु। नेपाल देशय् मरु, अले गुलि नं पुलांगु छेँ दु, व चाहिँ मेमेपिन्सं बालं कयाः वा मेमेत मियाच्वंगु दु झीगु कलात्मक छेँत। व मरुगु स्थिति गुलि नं भतिचा चिमि धाइ, गुलि चाहिँ आर्थिक रूपं कमजोरपिं जक झी थ्व स्वनिगलय् दयाच्वंगु अवस्थाय् गु छिं चाहिँ धयादीगु खँ गथे यानाः पूवंके फइ? आः थ्व चिज गय् जुइमाल धाःसा छौ ला झी सचेत जुइमाःगु दु अवस्था खः। थ्व चिज थौंकन्हय् गुलि नं मनूत झी थः मस्त पिहां वनाच्वंगु अवस्था, झीसं यानाः ब्वलंगु अवस्था खः। न्हापायापिं जिमि काय् अमेरिका, जिमि काय् अस्ट्रेलिया धाल ला गुलि इमिसं थःत गु किसिमं न्ह्यब्वइ नि। जि तःधं जिमि काय् पिहां वनाबलय् जि नं च्वय् थ्यन धइगु सोच दु नि। आः थौंकन्हय् व सोच ठ्याक्क उल्टो जुइंकल। जिमि काय् पिहां वनी धयाः ग्याःगु अवस्था। न्हापा मांबौपिन्सं छ्वइ। आः थौंकन्हय् मांबौसं वने मते धाःसां थः काय् म्ह्याय्पिन्सं गय् मिले यानाः थः बाध्यता थःपिं हे वनेत स्वइ। मांबौ ला विवश थौंकन्हय्। उकिं यानाः आः उकिया निंतिं झीसं थः काय् म्ह्याय्पिन्त गु किसिमं लजगा चूलाकी, पहिला व्यवस्था यायेमाल। जिं थ्व हे धयागु। झीसं झीगु लजगा बल्लाकेमाल नि। लजगा बल्लाकूसा जक झी थाहां वइ। न्हापायापिं झी नेवाः साहुत धइपिं गन दु आः? दक्वं मदयंगल। बाखनय् जक दु। बाखनय् जक दयंगल। हजुर। वय्कःपिं दाजुकिजा ल्वानादिल ला, गय् जुयाः टुक्रा टुक्रा जुजुं जुजुं थौंकन्हय् नेवाः साहुत धइपिं मदयंगल। हजुर, हजुर। सामान्य मनू जुइंगल धायेबलय् वय्कःपिं छाय् अय् जुल धाःसा वय्कःपिन्सं थःगु लजगा तःधंका यंकेगु सोच मन्त। थुकिं यानाः झी क्वय् क्वहां वनाच्वंगु खः। हजुर, हजुर। उकिं यानाः थुकिया निंतिं ला झीसं थः मस्तय्त का वने मछिंक इमित लोभ क्यनाःसां गु किसिमं जुल, थःथःगु लजगा च्वन्ह्याका यंकेगु झीसं व्यवस्था यायेमाल। अय् जुल धाःसा झी हानं थाहां वये फइ। तर गु थ्व खँ धयाच्वंगुबलय् चाहिँ गथे दु धाःसा झीगु समाजय् थौंकन्हय् खने दयाच्वंगु, जिमिसं थ्व ज्या यानाच्वन, थ्व ज्या चाहिँ बांमलाः नि, जिमिसं थ्व ज्या मखु, थ्व स्वयां बांलाःगु ज्या, प्रतिष्ठित ज्या यायेमाः धकाः चाहिँ धयाच्वंगु अवस्थाय् झीसं थुगु परिकल्पनायात चाहिँ गथे यानाः पूवंके फइ? ज्या धइगु बांलाः बांमलाः ला खः हे मखु, दक्वं चिज बांलाः। व हे चिज झीसं ज्या यानाः बांलाका वन धाःसा बांलाना वनी। बांमलाकूसा बांलाइ मखु, व ला सोचय् निर्भर जुइ। हजुर, हजुर। आः, न्हापा झीसं ला मीगु पसः। हजुर। मखु ला, सामान्य किसिमं ला मीगु पसः तल धाःसा व ज्या बांमलाः झीसं ताय्‌की। आः, थौंकन्हय् कोल्ड स्टोर तयाः भचा बांलाक, हजुर। व आः, थौंकन्हय् आइकालु थें याःगु ति थुकिसिमं बांलाका वन धाःसा व ला बांलाःगु ज्या जूवनी नि। हजुर, हजुर। मखु ला। खः, खः। उकिं यानाः झीसं ज्यायात थ्व बांलाः, थ्व बांमलाः धयाः धायेगु मखु कि ज्यायात बांलाका वनेमाल झीसं। थःगु लजगाः दुगु क्षेत्रयात झीसं बांलाका वनेमाल। वन धाःसा झीगु भविष्य बांलाइ। हजुर, हजुर। आः, झीसं फर्निचरयागु ति ज्या यायेगु खँ तल धाःसा फर्निचर अन थौंकन्हय् गयो गयो पिने आयातित फर्निचरत वयाच्वंगु दु। झी थन झीथाय् च्वंपिं सिकःमितय्सं नं व किसिमं फर्निचरया ज्या याना वन धाःसा थुकिसिमं बांलाना वनी। हजुर। मखु ला, आः, झीगु ति काष्ठकला, थ्व ल्वहंकला, ल्वहंया ति, थुपिं नं थुकिसिमं झीसं डेभलप याना वन धाःसा झीगु देशय् जक मखु कि झी विदेशय् नं निर्यात याये फइगु अवस्था दु। थुकिसिमं झीसं ब्वलंका वनेमाःगु अवस्था दु थें च्वं जिं स्वये। थ्व छगू जुल। हजुर। अले मेगु नं छगू छु धाःसा, आः, छिं न्हाचः धयादिल नि, गु झी नेवाःतय् ति पुलां पुलांगु छेँत थुपिं सांस्कृतिक, हजुर। भरिपूर्ण उति थुपिं बचे मजूगु अवस्था जुयाच्वंगु दु। हजुर। आः, थुकित नं झीसं वडा स्तरीय निसें कयाः महानगरपालिका थुमपाखें झीत रोयल्टी ति व्यवस्था यानाबिल धाःसा पुलांगु छेँ संरक्षण याइ। हजुर। दुगु छेँ दय्केमाःगु चिजय् नं पुलांगु हे किसिमं दय्की मनूतय्सं। हजुर। थुकिसिमं। आः, झीसं अन टुरिस्टतय्के धेबा काइ। धेबा काइ, व सरकारी कोषय् वनी। तर झीगु छेँ स्वयाः टुरिस्ट वइ। खः। तर लय्का तइपिं ला झीपिं खः। झीपिं खः। अले झीत रोयल्टी छाय्, झीत ला रोयल्टी माल नि। मखु ला। हजुर। उकिं यानाः रोयल्टी ति व्यवस्था जुइमाल। टुरिस्टतय्के काइगु ति छुं मखुसां 10% जुइ ला 20% जुइ, अलग तयाबीमाल। का छिमिसं संरक्षण यात धाःसा थ्व कोषपाखें छिमित रोयल्टी ब्यू जुल। धाल धाःसा झीगु देगः, थ्व झ्याः नं निसें कयाः छेँ थुपिं दक्वं लिपा हानं संरक्षण जुयावनी। हजुर। जितः अथे ताः। हजुर। गु रोयल्टी व्यवस्था याल धाःसा न्हूगु छेँ दय्केत, न्हूगु संरचना दय्केत, गु छ्यला च्वनेमाःगु खः, हजुर। व चाहिँ कम जुयावनी। हजुर, हजुर। गुलि बजेट माःगु खः, व चाहिँ कम जुयावनी जुल। हजुर, खँल्हाबल्हा यायेगु यक्व हे मन दु, तर झीगु ई यक्व मजितुंकूगु दु। हजुर। दकले लिपा नेपाल भाषा सनाच्वनादीपिं, नेपाल भाषायात मतिना यानाच्वनादीपिं नापं नेपाल भाषा साहित्ययात छ्वछ्वयेगु निंतिं ज्वःमदुगु योगदान बियादीपिं सकल साहित्यकारपिन्त छु धयादी? आः, वय्कःपिन्त ला झीसं नं सम्मान याये माः माः। थःगु ति जीवन ज्वःछि ज्या यानादीपिं भाषासेवीपिन्त थुकिसिमं झीसं थुकित झीसं झी नेवाः ख्यः जक मखु, थौंकन्हय् ला अप्वः यानाः झी नगरपालिका निसें कयाः दक्वं वडा स्तरीय थुमिसं नं सुनां सुनां झी नेपाल भाषाय् ज्या यानाच्वंगु दु, उकिति पहिचान यानाः वय्कःपिन्सं लिस्ट दय्काः गु किसिमं झीत प्रोत्साहन ब्यू, थुकिसिमं प्रोत्साहन बियाः वन धाल धाःसा झीगु भाषा ख्यः नं आः थें मखु, भविष्यय् च्वन्ह्यानावनी थें जितः ताः। हजुर, दकले लिपा चपाःछेँ स्वयाच्वनादीपिं सकल स्वकुमि भाजु मय्जुपिन्त छु धयादी? वय्कःपिन्त, थ्व प्रोग्राम स्वयादिल। उकिं यानाः वय्कःपिन्त यक्व यक्व सुभाय् बी। लिपांगु जिं छगू बाखं न्यंके मास्ति वः। बाखं छपु जिं न्यंकी। बाखं छु सम्बन्धी खः? थन सायद राजनैतिक सम्बन्धी हे जिं कनी कि? ज्यू। कि थ्व झी, ज्यू, ज्यू। अय्सा दक्वं न्हापां थ्व झी नेवाःत झी गु किसिमं विस्थापित जुल न्हापा। पृथ्वीनारायण शाहं गु किसिमं छलछाम यानाः थ्व झीगु नेवाः राज्य काल। उकिया बारे जिं चिबाखं खः थ्व। अवसान थ्व चिबाखंया नां। पृथ्वीनारायण शाह तिनाच्वं स्वयाः ई घुतुक्क घुर्काः मनमनं धाल, अय्सा थ्व स्वनिगःया जुजु लानित फुक्कं गुम्हं द्यःतलिसे खँ ल्हाइपिं, गुम्हं द्यःतलिसे पासा म्हितीपिं, गुम्ह पलेस्वां हलय् पलाः छिनाः पुखुली पलेस्वां थ्वः वनीपिं जुयाच्वन का मखु ला? वं यक्व बिचाः यात। अले बिचाः यायां हे व फिसिक्क न्हिल। गुरुमन्त्र लुइकूगु भन। वं स्वनिगः त्याकीगु निश्चित यात। वं स्यू, ल्वाभसिबें रणनीति दकलय् बल्लायेमाः। उकिं वं थःगु रणनीति दकलय् न्हापां रञ्जित मल्लया काय्लिसे त्वाय् चिन। अले थनया वस्तुस्थिति सीकाच्वन। नेवाःत नखः हनेमाःपिं, हनेत त्वनेमाःपिं। भगवानया परम भक्त। नखःखुन्हु हे नखः हनाः टिल्ल त्वनाच्वंगु इलय् आक्रमण जुल। पृथ्वीनारायण शाहया तुति गुलि गुलि न्ह्यात स्वनिगःया माहात लिलिचिल। पृथ्वीनारायण शाहया तुति गुलि गुलि न्ह्यात स्वनिगःया माहात लिलिचिल। अन हल्लाखल्ला जुल। गोरखनाथं वरदान ब्यूगु हं, गन गन तुति न्ह्यात, अन अन त्यात हं। आतंक न्यंक न्यन। यलया जुजुं ला आत्मसमर्पण हे यात। थथे स्वनिगः बुत। धइगु मतलब, थ्व झीसं गुलिं नं राजा महाराजातय्सं छगू द्यःलिसे खँ ल्हायेगु, थ्व छगू धात्थें खः मखु, व मेगु हे खः, तर छगू हल्ला नं खः थ्व। झी जनतातय्त थःगु पक्षय् कायेत, जनतातय्त ख्यायेत, जनतातय्त ल्वातेत। पृथ्वीनारायण शाहं नं सायद अथे हे याःगु जुइफु। तलेजुलिसे खँ ल्हायेगु थुपिं। अले पृथ्वीनारायण शाहं छगू हल्ला फिजय् यानाबिल, गोरखनाथं वरदान ब्यूगु। हजुर। राजा नं जुयादिल। जुल, हजुर। अले मेगु छगू जिं बाखं न्यंकी। मेगु बाखं परिवर्तित वर्गीय शत्रु। सर्प, ब्यांचा अले म्हालकाय्चा स्वम्ह अचानक धडुक्क नापलात, अर्थात् जम्काभेट जुल। स्वम्ह सतर्क जुल, अले तटस्थ नं। इमिसं स्यू, इपिं मध्ये छम्ह मेम्हेसिया वर्गीय शत्रु, छुं तलमाथि जुल कि थःगु अस्तित्व तंके माली धकाः। इमिसं न्यनातःगु नं खः, इमि मांबौपाखें थथे ध्वदुल कि सतर्क जुयाः तटस्थ च्वनेगु हे बांलाः धकाः। इमिसं थ्व नं न्यनातःगु खः, थथे तटस्थ च्वंच्वं यक्व धइथें गनाः सिना नं वन धकाः। धाइनापं सर्प, ब्यांचा, म्हालकाय्चा नाप लाये थें धकाः। स्वम्हं प्राणी थुगुसी नं सतर्क जुल, तटस्थ जुल, तर विचलित मजू। म्हालकाय्चां थःगु रंग परिवर्तन यायां आँट यानाः धाल, छु खः पासापिं, झी वर्गीय शत्रु अवश्य नं खः, अय्नं झी मिले जुयाः परिवर्तन क्यने नु। न्ह्याबलें शत्रु जक मखु, मित्र जुयाः नं दसि क्यने फय्केमाः। म्हालकाय्चाया खँ दक्वसिनं खः ताय्कल। उकिं थ्व खँय् स्वम्हसिनं समर्थन यात। इपिं थ्व बन्धनं मुक्त जुल। तर म्हालकाय्चां थःगु रंग परिवर्तन यायेगु, सर्पं बिख ल्ह्वयेगु, अले ब्यांचां त्वार्र हालाच्वनेगु गुबलें मत्वःतू, निरन्तर जुयाच्वन। सुभाय्। हजुर, व्यवस्था परिवर्तन जूसां गु मनूतय् प्रवृत्ति खः, व हजुर। परिवर्तन मजूगु खँ हजुर। न्यनादिल। हजुर, ज्याझ्वलय् झायादिल। थःगु नुगः दुनेया खँ गुलि नं दुगु खः व जिमित इनादिल, नापं थःगु च्वमदुगु चिबाखंत थन न्यंकादिल। उकिया निंतिं यक्व यक्व सुभाय् देछानाच्वना छितः। जिं नं छितः शकुन्तलाजु, अले वय्कः सुनिलजुयात नं यक्व यक्व सुभाय् बिसें, झी थुलि हे धाये, हजुर। हजुर, स्वकुमि भाजु मय्जुपिं, थौंया ज्याझ्वः चपाःछेँय् झीसं चिबाखं च्वमि नरेश अमात्यजुयात ब्वनागु खः। वय्कः छम्ह साहित्यकार जक मखु, छम्ह पत्रकार नापं छम्ह पेशागत रूपं डेन्टिस्ट नं जुयादी। अले वय्कलं थःगु नुगलय् दुगु थीथी खँ कना हे दिल। गथे नेवाःयात, नेवाः सञ्चार माध्यमपाखें व्यावसायिकरण यायेत चाहिँ गुलि थाकुयाच्वंगु दु, गुलि अःपुयाच्वंगु दु, नापं नेवाः दथुइ गुलि ख्याच्वत दुगु खँ ला वय्कलं उला हे दिल। पक्कै नं छिसं नं थ्व ज्याझ्वः स्वयाः चाहिँ माया, नेपाल भाषायात चाहिँ अझ नं माया मतिना यानादी, अले माया मतिना यानादीपिन्त चाहिँ प्रोत्साहन नं बियादी धकाः भलसा कयाच्वना। मेगु वालय् हानं मेम्ह छम्ह चपाःछेँया पाहां ज्वनाः जि वयेगु हे जुइ। मेगु वाः तकया निंतिं जि शकुन्तलायात नं बाया वनेगु उजं बियादिसँ। भातगं टेलिभिजन स्वयाच्वनादिसँ। थौंयात बाय्, सुभाय्।